Pingan polong no salikaka, itiniay Cilaksay a salikaka, mapolong. Watah ko sini'ada no Kawas i titaanan. Aka to hatiniay to i, caay kafana' kita to masamaanay ko lowad no kiwkay, masamaanay ko rakat no kiwkay, masamaanay ko tayal no kiwkay. Caay kafana' kita saka mangalay matini konini kita. Kako aca ko citodongay, ano patalahekal tonini, ano caay ka solinga' no mako, no namo sato harateng. Ano ira ko mararaway, no namo sato pisolol to nika raraw no sowal no mako saka nanay, matolon namo ko emin no demak no mita. Saka lateki, o sakalomad no kiwkay no mita konini. Lateki, o sakanga'ay no tayal no kiwkay no mita konini. Nawhani no miso a mitayalan konini. Ano ko konini pali'ayaw. Aka maan ko longoc no kiwkay, Fosi aca ci Liw Mosi ato cangra. Talahekal kako i matini to nipikerid no miso. Masamaanay ko nipikerid no miso i takowanan. A tangasa itini i 樟树教会. Sanay saka, caay ka miden ako, paratoh noni awaay ko sika no mita saka, cecacecay aca ko paratoh no mako i titaanan. So'elin to, itini i Mingko 68年. Mingko 68年 haw itini kako itini i Cihafayan, hakenon to faloco' no Kawas. Makerid no Kawas kako a mafaloco', a patangasa itini i lotok. 大概在上个受难节, 受难周那个时期, makerid no Kawas. Kako a tangasa itini i Cifolo'an i lotok, tokos, sawali no niyaro', saka itira ko mitolon to lima a romi'ad a micinsi. Itiya i, caay kafana' kako. Nawiro hatini ko pikerid no Kawas, caay ka saan kako. Do^do sa kako to pafaloco' no Kawas a makiting ko harateng mako saka laliw han ko loma' no mako a tangasa itini i lotok. Caay ka sifana' kako to salikaka, to loma' no mako, to ramod no mako ato wawa no mako, mahani, no Kawas konini saan kako. Tira konian a lima a romi'ad tira mitolon kako a micinsi haw i. Awaay ko pakafana'ay takowanan, awaay katengilan ako to cinsi, takaw hananay, mahani pali'ayaw sa ko Kawas konini. O samaanay hatira, hatira, harateng. Tangasa itini i lima a romi'ad ta, ma'emot kako. Awaay ko maamaan mako, itira. Ci Kimel, Kimel kako itira. Talacowa ira ko pirawraw no palafoay a cecay itini i talo'an no nilaliwan no taloko a loma', itira kako a pahanahan. Itira i salikaka saka, ko faloco' no Kawas. Na saan i, tangasa itini i ngadeng, tosa, tangasa to tini i 71年, 71年 haw i, ira ko 长老执事, 长老 no tini i Cilaksay, tangasa itini i Cihafayan. Nawhani, maala no itiniay kako, pakini ko singkyo. Caay kafana' kako. Caay pasowal ko itiniay a 樟树教会 to mamaala kiso a masingkyo. Caay ka saan, itiya yo ira to ko 长老 a tayra ta, maalaay kiso, matamaay no 樟树教会. Saan saka, safahka' saan kako. Nawhani, ano no Kawas konini i, hatira sa ko harateng no mako a mido^do to. Aka itiya i, nga'ay ko sa'opo no niyam itini i Cihafayan, awaay ko rawraw. Sa'opo no niyam itira tala a iya ko senen itiya haw i, ala no niyam, ci Hamosi a tangasa tini 樟树. Saan ko paratoh no 长老 itini i, ciyolo no Cihafayan i rawraw sa ito itiya. Nikawrira, pa'ayawan tamanan no namo harateng, han ako ko ciyolo. Hatini nako ni Pitoro no mako ko pido^do no mako to pikerid no Kawas itini i takowanan. Naka itiya i malalicay ko 长老, ci 长老 no 樟树教会 ato Cihabayan kiwkay a mitawlon itini i 牧师馆. Matengil no mako ko nikalalicay nangra. Naka ano hatira i, caay kafilo no niyam, caay kadodo no niyam ko namo a 'icel. Naka i, nga'ay to, ala han namo i. Nga'ay to saan ko lalicay nangra a matatilid cangra to 合约书, itiya saka matatopa cangra to saka ala saka katayni. Nawhani maala no itini a kiwkay ko tayal no mako a tangasa itini saka. Koto saka ko caay kapilian kako, milicay kako to 总会 i, ano hatira ko kiwkay i, koto han a kapilian kiso. Matayalay no Kawas kita a kapilian kita, koto han kako mafaloco'an no pikerid no Kawas a itiya saka. Han saka ko a mitoto to i kita hidang ni, no colo, no itini saka. Tangasa itini, 民国71年的11月25号, mapatireng kako itini a mapa'aro. Saka itini, paka'araw ko tona niyaro' haw i, 很陌生 kako. 'Aloman ko kafikiran ko talacowa, ira ko salikaka mako itini haw i, niyaro' ko kafikiran mako saka. Tangasa ko itini mapacekok kako, matalaw kako a minengneng. Nawhani, ano na kiwkay itiya haw i, tata'angay ko na kiwkay. Masamaan ko 'icel no salikaka itini hakini. Masamaanay ko sa'opo no itini hakini. Saan kako itiya saka, tadamaan ko longoc no mako itini i Kawas a minanay to sakafana'aw no mako a mikerid. Saka itini i 11月25号 a mapatireng kako a mala 牧师 no, 第一任牧师 no itiniay a 樟树教会. I 'ayaw no mako a singsi haw i ci 李金福, 传道 haw cira haw caho kalamoso itiya saka, narikoran ni 李金福 牧师 ko nikatomireng mako itini i toya romi'ad. Lalipahak ko faloco' no mako a milayap kona a tayal, nawhani o tayal no mako konini, nipatolong no Kawas a tayal. Ano masamaanay to no Kawas a nipatolongan i takowanan, saan kako a rahker. Itiya i, masa'opoay a tamdaw, 大概60多个 ko tamdaw, caho paka 70位 ko tamdaw, caho ka'aloman, caho kahatomes ko aro' no kiwkay. Paka'araw ko to sa'opo itira haw i, wata, hamanen ako hakini, ta lomad kona kiwkay, ta malahad kona kiwkay, ta ini kako o maan ko karahkeran no mako a kaolahan no salikaka, ta ini kako karahkeran no salikaka hakini, saan kako saka. Ya faloco' no mako to nipikerid no Kawas a tayni i takowanan no Kawas a tangasa i lotok i, o picompi nira i takowanan saan kako saka. Dodo han ako ko hatiraay a nipikerid no fangcalay a 'adingo. Iwa saka tangasa itini. Saka 11月25号, 民国71年的11月25号就任. Nika ira kora cecay. Tadamaanay a tatayalen mako, mafahka kako, matalaw kako, samaanay ako hakini, saan kako. Matalaw kako a milayap tora pafeli no kiwkay. Itiya pafeli no kiwkay to nini a tatolong no sakatayal mako itiya i. Pafeli ko 樟树教会, ciwlo a maemin to tolongay o sakatayal mako itiya. Pafeli no kiwkay itiya a romi'ad to, 25号的就任那一天. Pafeli ko ciwlo to pitaw i takowanan. O kawkaw cecay. Saka pa'orong sa i takowanan, onian haw yo sapifalsiw iso, sapikarkar miso konian a pitaw saan sako, cekok faloco' no mako a milayap saka, tomangic ko faloco' no mako, hamaanay ako hakini, pakafilo kako hakini, saan kako a milayap koni saka. Ano hatira kora faloco' no salikaka i, ano onian ko tatolong no miso i, lahecien ako, saan kako itiya a mirepet. Katiya haw i to na tangasa itini, to pina pangkiw no mihecaan, a tolo a folad. Tolo a folad ko tengil sa itini, na ko lihay iso, a nga'ay ko lihay saka masasowal kami aci Semo. Ano hatira tatiih ako sa'opo, caay ka tengil i, laliwen ta patiko kita, na saan kami, na hali rarima kami a minengneng saka, caay ka hatira, pakini pitolon no mita ko sakalomad no kiwkay saan kami saka. 对呀，到了阿古拉的时候呢，我就开始我一个人在高速公路桥下做禁食的祷告。Ita miteka kako a mitolon. Ita mitolon kako. 大概两三个月, ta ira ko salikaka a mikapot to pitolon. Saka ano caay pakaini pitolon haw i, caay ka lomad ko salikaka tiya saan kako saka, paso'elin kako tonini. O so ano Kawas i, ano mitolon, milongoc kamo a mitolon, mitiyaay takowanan, caay ka ca malaheci saan saka, hatira ko faloco' no mako a paso'elin saka. Mararid, 每晚上10点到12点, 甚至于 tangasa i 两点 ko pitolon mako to dadaya itira saka, ta'elif to ko tolo a folad, ta ira to ko salikaka foni, 七个妇女, a mikapot itini takowanan. A mitolon, ari, tolonen no mita. Pakini pitolon ta ko saka 'aloman no salikaka a masa'opo, caay ka ca lomad ko sa'opo ita, han ako a parato ko papina a salikaka a foni. Itiya ho i, awaay ko hatini a tolon itini. Saka hayla, hay sa ko jingkay. Itiya i fafalo ko tongkong no mako to foni. Mato'asay i, o sa mato'asay itini ci Liwahay. O sakatosa i, itini ci Cangtongfa. Saka awaay to cangra anini, na keriden Kawas. Sa o nga'ayay a tongkong no mako a mato'asay, o kadihko ano faloco' no mako hayo 七个妇女. Hatiraay saka, lacecay saan kami. Madeng cecay a mihecaan ko nika lacecay no tolon haw i, sa'aloman sato ko mikapotay. Mafowak no Kawas ko faloco' nangra. Ato sa'aloman sato ko salikaka a tangasa itini i kiwkay. Saka tawtaw sato tangasa itini i, saka tosa a miheca no mitolon kami haw i. Yo misinanot kako a miharateng to pikerid no Kawas i. Wata ko pipacoli no palafoay, caliw nira ko salikaka a misopa', a patelo ko hatiniay a bosi. Awaay ko hatiniay a tolon hananay, mimaan tayni, patikon ta saan, mikalira. Tolo to a folad kako itira haw i. I harateng mako itiya ano hatira i. Ano Kawas ko nana patodong i tatayal takowanan i, caay ko sasawaden ako ko nana kawkaw ato ko nana pita. Lahecien ako sakatayal mako, saan kako a mitolon itira saka. Na matira to konini a pitolon no niyam i. So'elin, mafalic to ko sa'opo, sa'aloman sato, na enemay to a polo', pito to a polo', falo to a polo', sato ka edeng kamaro'an, tastasen to ko cangtay, cangtay caay ka edeng, tastasen to ko a ikor, sato ka edeng, saka tayra to i papotal ko salikaka a mapalidong, ano ma'orad, ano macidal to. Tangasa itira hatiya ko nikalomowad no salikaka itiya, o niyan o maan no Kawas a nikeridan, no Kawas a faloco', saka o harateng no mako, 我的意向就是, o niyan a salikaka 将来, wa, a salikaka, o mapalowad ko sa'opo, sa kora harateng mako, wa, 'arawen no 'alomanay a finawlan ko kiwkay no Cangso, saan ko harateng mako saka, samanen ako hakini sa pakini pitolon, saka lacecay no salikaka saka, manga'ay ko pikerid no Kawas. Hatiraay salikaka ko nika hatira no lowad no tolon hananay. Tini i pitolon haw i, para sa 'aloman ko mamiliyangay, 'aloman ko mitonganganay, 'aloman ko misopa'ay, mikawrira. Koyan a saka cecay to a mihecaan haw i, ira ko cecay a ratoh no Kawas. Mangata to kako a talarikor tonini a nipitena' no caay ka fana' a salikaka saka, sowal saan ko Kawas i pitolon, aka katalaw saan. Hatira aca, aka katalaw o maan hakini, caay ka fana' kako, aka katalaw saan i faloco' han ako konini, caay ka pasowal kako to cimacimaanan, itiya ho. Saka o maan hakira ko caay ka talaw sanay. Saka safaloco' a kako tonini, faloco' han ako tonini a ratoh no Kawas saka, sa'aloman sato ko salikaka. Na fafalo na cecayay, fafalo to, mamoetep to, sa'aloman ta sato ko salikaka i, mikapot to nan a sa'opo ko nani, o no Kawas a nikeridan, saan ko lahker no faloco' no mako ta itiya a, mafalic to ko nao mikakaenay to epah, misa'omanay to ko salikaka, pilipayan, caay to kapilihay, nikawrira, nahanan no salikaka a mitolon, malacecay no salikaka a mitolon i, nasawan sa ko hatiraay, malalok to a milihay, saka itira 'aloman ko salikaka to, matomes to. Saka tangasa to tini 120位, tangasa to 170位 itiya sa kako. O kora tamdaw itiya 'aloman saka inco to ko aro' no sa'opo itini kiwkay saka. Malacecay, o 'orip no sarayka i mafalic to. O singsi no sarayka i tanektek to. O ciyating no sarayka i marihaday to. O wanti no sarayka i macici no Kawas itiya ho. O kahemekan no mako a mahapinangay a pa'ini no Kawas. So'elin mitengil ko katotolon no mita. O wawa ni Kansinlong, sakakaay wa fahiyan nira, 已经7年. Aw, ko tingwa, kacowa, ito i matini mapatay hakiya, masamaanay hakiya, to i kapalay a Kawas saka, masamaan. Pitolotolo no nali, tayni i loma' no mako, saan ko wa fahiyan nira ci Canglime, sa tara kami. Saka itiya ci Kansinlong hay mafahad ko faloco' ningra, saka milayap cira tatara mitolon kami. Mafaloco' ko Kawas. Sa i kalipay, ini ira a minokay sa. So'elin, na maherek kami mitolon malacecay ko sarayka. A mitolon haw i, takay itiya haw i, 20几个 ko sarayka itiya a mikapot tiraan a tolon. Itiya saka mitolon haw i, 大概两三天, caka i kalipay ni, ino ira kora wawa. Saan kora pafaloco' no Kawas i, 我也没有讲. Caka pasowal ko i sarayka to hatiraay saka, 'arawi to sa kako. Nikawrira. So'elin, tangasa 3天 ira kora wawa minokay saan. Onini i, o ca'of no Kawas to nikalacecay no tolon no sarayka. Saka maharateng ako nini, inco ko kiwkay i, samaaneng ko sa'opo no kiwkay hakini. Saka milongoc kita to saka ira no katomirengan no kiwkay, katirengan to kiwkay. Saka nga'ay no sa'opo no kiwkay. Saka oniyan a longoc no mita i, minokay ko wawa ni Kansinlong 弟兄 i, ano hanan ta mitolon a malacecay i Kawas to saka ira no patirengan to kiwkay i, caay paca'of saan kami itiya saka, o no i singkaw. Paso'elinen ta. Kami longoc ko Kawas, pafelien kami to patirengan to kiwkay. 'Aloman to kami matini i, patadoen kami. Hamanen no niyam han ta ko nipilongoc a malawlis saan kami, takay 这个时间. Madeng tolo a miheca, sepat a miheca ko tolon niyam tonini. Saka ano 'alomanay a sarayka, sa'aloman sato. Saka ano hatira han o pitolon, saka nga'ay sa, saka kariden no ko a tangasa tini 祈祷山. Tangasa i 祈祷山 itira a mafalic, pakatengil, paka'araw to tayal no Kawas i, mafalic ko sarayka saka. Itiya haw i, hay 轰动 ko ngangan no 樟树教会, 在樟树教会95%都去过祈祷山. Caay to ko pina, nawhani 没有办法休息, 开车的开车, 不能休息, caay ka tama ko romi'ad. Saan saka, 大概 ko sarayka i 95%, 一辆车, 两辆、三辆、四辆, o 游览车 a mitay ko sarayka tira, minokay i loma' ko sarayka, oniyan haw i, no Kawas to Pangcah a 'adingo a mikerid, matoto ko sarayka a mitolon i, 真的, tangasa to itini i saka enem a mihecaan. I saikoray to, caka i 7月初, saka pito a mihecaan no satapangan haw i. Ira ko rata no Kawas. Pasowal saan, 感动. Pasayra mitolon kami tini i 桥下. Ira saan, ira to saan. O maan kora ira to, 我们不知道, 我也不知道. Nengneng kako kora paro to, paro to saan, ira to saan. 在我心里面, ira saan a, ira to saan. O maan ko ira i hakira saan kako. Saka 我就放在心里面. 大概1年的时间. Kira, no faloco' i, maan kora ira hakiya sa kami. Nawhani o salikaka, caay to kapitolas a mitolon to, 我要教会, 我要两层楼、三层楼的教会, saan kami a mitolon. Salikaka tamisan miliway. Itiya ho o tayal mako itiya haw i, 很顺利, ano pakayni to itini i lihay haw i, mala' ko salikaka. Kahemekan no mako, ya foni maemin. 在礼拜之前, 10点以前的半个小时, 几个妇女, mitira itini i raay no kiwkay, ira haw ci, hiya ci 彭什么娇啊，彭一娇 i loma' nira, anca i loma' ni Kocin, anca i loma' ni Mima, cangra a mitolon. 在礼拜之前的半个小时，他们在那边热心祷告。 Mitolon to maan, ya 牧师, pa'icel ko 牧师 a mipakimad to sowal no Kawas, kapeto no fangcalay a 'Adingo ato makerid ko 'alomanay a salikaka milihay saan. 半个小时以前，我都不知道，他没有告诉我。 Saka itiya haw i, saka maosang ko tayal no mako a pa'icel, ato sa'alomaosang sa ko salikaka, olah sa ko salikaka. Itiya o sakapito a mihecaan, satapang o sakapito a mihecaan haw i, ira kora hatiraay a sowal no Kawas, ira to saan. O maan kora ira hakini sa kako. Saka itiya o mi 一直祷告, 一直祷告, 大概半年的时间, 半年的时间. Kami mitolon kami kako haw i, ira ko patingwa i takowanan. 诶，你们不是要建教会吗？这样，hay, manga'ay kami 建的教会. 那他还说，哎，干嘛把他们说，在这个弄教会呢？不够了，现在170位的 o salikaka, 我打算180位 ko roma. Hanako a pasowal saka. Ano hatiraay, ira kora hatiraay a tamdaw no mipatireng to kiwkay, 你打电话给他看看 saan kiya, mipasowal i takowanan. Pacekok saan kako. 第二天我就打电话, 打电话到 konian a tamdaw. Saka konian a tamdaw, 原来是张基德董事长. Saka ira cingra a tayni a miraod, saka ci 黄牧师 saan kako hanako. Cowa kiwkay namo sa ira rano hanako. 那么小的教会, o pina kamo anini saan, 我们170位 kami anini hanako. Safahka sa, 这么小的教会，170个人可以进去吗？Saan, caay to ka edeng hanako. Mipatireng kami kako to kiwkay kami saan, ira ko sera no namo, 没有. Awaay ko 目标 anini, 但是上帝会给我们, 一定会给我们. Hanako a paratoh kora ci 张基德 saan, 真的吗? Kako saan, hay. Saan, itiya hay maparatoh haw i, ano hako a romi'ad i, 我要来 saan. Ta, paratoh to mako itini i 长老, ira ko hatiraay a cifaloco'ay a mipadang a patireng to kiwkay. 从那时候开始，我们大家一起欢迎在张基德 a miparatoh to nafaloco'an niyam sa. 这个之间，我们一直为这个事情祷告。Makasamaanen no mita, malaheci aca, ini a tolon no mita i, saan, mirarakat ko salikaka, 好像以色列民族绕耶利哥城一样。 哦，那个地，patireng to kiwkay saan. Ya o lalan ira i lawac no Cilong ko, matiya o patireng to kiwkay niya. 我们每晚上都在那边绕，绕一圈，然后到中间祷告，绕一圈到中间祷告。 我等, ano fatay a romi'ad, fatay ya, ano oraday, oraday ya, 我们仍然还是去那边祷告，因为上帝不会弃绝我们。Saan, faloco' no niyam a paso'elin saka, 我们在那边祷告。 既然 ira to kona tamdaw a, hay, 我愿意帮忙你们, yo saan haw i, 我们一起为这个事情祷告 han ko salikaka. Ora ko salikaka tayra i 祈祷山, a tayra milongoc to pa'icel no Kawas, paratoh no Kawas i, 有到一次、两次、三次、四次，甚至10多次，我大概 我每一个月都去一次。Kako a tayra a milongoc to, hama, nengneng ko tayal a mako saan ko saka, nawhani, o so'elin, so'elin ko sowal no Kawas. Dengan o piti'er to pikerid no fangcalay a 'Adingo ko saka laheci no tayal saan i, paso'elin ko to saka, salikaka to tayci. Sa, 从那时候 cakay, saka enem a mihecaan mako itini a, miteka ko salikaka tayra haw i, mahaen 轰动 ko ngangan no 樟树教会 itini, itini Taywan, ano 樟树 hani kami 都知道, no hani, 宣传 ni 戴牧师, ini kalacecay no sa'opo no 樟树教会. Hatiraay salikaka saka, namahaen to i, naw iro, mihayda ci 张基德董事长 hani. Samanen, masamaan ko harateng ni 董事长 hani. 不是很容易。你看他，他有一个条件，他说，我要看，ano so'elin, hatira ko sa'opo namo i, 我愿意来帮助你们。Ano awaay ko hatira i sa'opo i, a tamdaw namo i, 不要，张基德董事长。 Itiya haw i, hay to, 你来参加嘛。那个大概董事长参加三次。第一次，paka'araw to lihay no mita o 樟树 itiya haw i, nika rokrok a malipahak, matawa, mipapa, anca i makero haw i, 很感动 kako saan. Saka sakatosa ira tayni, han to, mihapinang, 真的 salikaka 有那么多吗？Minengneng cira to salikaka, 真的有那么多吗？Saka sowal sato 第二次 ira, masowal to kona. 牧师，真的，o malemeday kako, malemeday kako, nawhani, 本来我的孩子，mamapatay to ko wawa no mako itini i 竹围马偕医院, tira ko pa'ising, mamapatay to kora wawa no mako haw i, ma'adahad no Kawas haw i, makantong kako, malayap mako kora a tayal ko sidaay to Kawas to kona ni. Ora a sidaay no Kawas i wawa no mako i, patodongen ako i Kawas. Ona longoc namo laheci namo ko saan ci 董事长 itiya. Saka 我这个还没有告诉大家，anini kako pasowal. Saka hatiraay kora paratoh nira saka, ano hatira aca i, ari, o mi'icel a tawkaw. Ha, ko saka natolo a tayni nira, mihapinang to, mafana' to polong no salikaka cangra, ta ira cira mikapot, 他的经理也来参加。Saka minengneng to, mihapinang to, miketon to faloco' nira minengneng to, nika so'elin no kiwkay, no salikaka 'aloman haw i. 最后的那一次 nira, 从 pisatapang a milihay, tangasa paherekan 他就哭了。 感动 cingra to pipa'icel. 不知道 o masamaan ko pa'icel no Kawas, 我也不知道。O no Kawas pen a tayal saan kako saka. Itiya i, hay la, anto. Tahan han ako. Laheci han ako saan cira saka. 跟长老商量很多事情，那个其他的事情我不知道。Ko 长老 to ko matayalay saka, hatiraay saka ko nika lomowad no salikaka tala'ayaw. Naka, pakayni to nipitolon ko saka, nipitolon ko saka lomowad no kiwkay ato saka 'aloman salikaka, saka lacecay no sa'opo itiya. Naka ano caay ko pakinipitolon, pikerid no fangcalay a 'adingo i, 不可能 onian a 樟基德不会答应，也不会去帮忙。 Mangkaloray namo, kafikiran namo i, kako sato, ako ko mikilimay to sera, kako ko mipadangay tamanan, 你要协助 sa ko sowal nira saka. Hatira itiya ho. O nikalomowad no kiwkay saka. Ano hatira ko nini a sa'opo no mita haw i, malemeday kita saan kako saka. Hatira han ako ko piketon to nini a sowal. Hatini han ako ko nini a ratoh. 谢谢。 Hay, 平安 salikaka. Tada malemed kita o 樟树教会. Tangasa anini. 等一下。等一下。 好。 Dengan salikaka, tada malemed kita o 樟树教会, tangasa anini saka 40 a mihecanan a tomireng ko sa'opo no mita. Tada o malemeday no Kawas a makerid kita anini. Ang saka, nanay kita ko polong no 樟树教会. Malacecay kita, a nga'ay ko emin no sa'opo no mita. Nanay malalok kita tayni kiwkay. Nanay malalok kita mitolon. Mido^do kita to nipikerid no fangcalay a 'adingo. Caay kaca matongal, matongal ko sa'opo no mita itini 樟树教会. Caay, ikor onian a 40 a mihecanan, 我相信 matomes ko kiwkay no mita, 'aloman ko salikaka ita a masa'opo. Han ako ko nipipakalemed itini i tangasa saka. Malacecay kita itini i ka'ayaw no Kawas. 谢谢。樟树教会的所有弟兄姐妹，平安。 我们的教会已经40周年了。我祝所有弟兄姐妹，樟树教会生日快乐！谢谢。 Salikaka mapolong, nga'ay ho. Itini kako, mipaini kako to katayni no niyam itini i Cirakesay hananay a niyaro'. O sakaira nonini a sa'opo itini i Cirakesay haw i, o mahaenay kina ma no niyam a tayni. Ayaw i, toniay ho i Nangkang ko tayal no niyam. Saka, yo ira to ko siyawsi to nika ira itini i Cirakesay. kamaro'an saan nawhani i. Ira to ko faloco' no niyam a mikilim to saka ciloma'aw. Saka, ya i, 在67年 haw i, ira to kiya mipatirengay to no 'Amis a loma' itini i Cangsuwan saan ko sowal itiya saka, so'elin, 有一个公司, tata'akay, tatireng, tama sa itini, na Panaliyaw hananay a 一个地方, sa tiya kami haw i, so'elin, 那个时候盖的在一二楼的那个房子。那么买那个当时那个寒假，地方好一点。那么本来刚刚你阿扎多了，差不多40多万，45万左右，那么一栋房子， 所以他们阿扎他们。O sa'ayaway a faloco' no niyam, na cecay itini haw i, kanso sa kami a misafaloco' to niya o kiwkay hanay. Saka, mi'aca kami to loma' itira i, mipatodong kami to no kiwkay a kasa'opoan niya. Saka itira sa, aca niya to itong, ang haw. Na itong 就是楼下就是教会，二楼 haw i, kako ko maro'ay itira. Saka, tangasa itiya i, ya i 70年 haw i, 信徒越来越 增长了。Singko itiya saka, itira to ko faloco' no niyam, mikilim kami to dong no keril a foksi, masowal to ni Mose a katayni nira, itiya kami kahidang to foksi, saka to, kilimananay niyam ci Pamose, ini ho cira i ci Hafayan a kiwkay. Saka matiraay ko kalomowad nona kiwkay. 从那个时候，黄牧师带之后，o salikaka 越来越增长了。Roma sato ko salikaka. Sa, tangasa itini i 75年 haw i, ira i to ko pisafaloco' no niyam to sapi Tolangaw to, mangalay to ta'angay a kiwkay a saan. 很好，就是有黄牧师的带领，itiya, 因为信徒越来越兴旺，信徒，因为从那个时候，黄牧师常常都带到那个祷告山，有 salikaka，像这样的一个信心，这样的一个带领，牧师的三个咖啡，教会信徒不断的来增长，所以看起来越来越多，小教会 没有容纳，没有办法容纳，所以我们就想这个，在这样的异梦啊，也是从那个祷告，因为在祷告呢，每天晚上到那个高速公路桥下，在那边， 信徒，然后所有信徒差不多有七八十个信徒，就到那个高速公路桥下，为这个教会要再扩大教会。 Sanay a faloco' no hiya, no niyam, saka itira haw i, so'elin, malaheci itiya, ira ko paca'of, 在牧师的异象，还有真的实现这一点。 后来这一点还有我不讲了，因为牧师都就讲出来哈。那么在这里，我们开始从要建这个新的，还有这里我们还有76年 开始，到，tangasa i 79年, paherek kina pisama kina 教会. Na 当时 nipatireng kina 教会 itiya haw i, so'elin to, o longoc ni 张吉德 董事长 itiya haw i, kamo haw ko citodongay mi'aca to sera, saan ko hiya haw. Na 董事长, kamo ko mi'acaay to sera. Na 要建方面是由我, sanay ko saan ni 张吉德, na saka itira, so'elin, itiya mikilim sato to sera haw i, ci 董事长 ko nipatato'ay mikilim to sera. Tama saan niyana 这个地方, 那时候就有360坪, ina hiya, sera itini. Asa, matireng saan to itiya haw i. Ngilahang to ko 'aca nana sera itiya haw i, 4万块, 45,000块. Hatira ko 1坪, 1坪 a sera i 45,000块, 360, 照现在 haw i 1400万. Hatira ko na sapi'aca niya. 当时 itiya o pina niyam, 教会 itiya haw i, 才多少啊？80多万而已, o pina. 然后经过这样的一个 safaloco' itiya haw, fongsin to ko salikaka, fongsin sato ko salikaka, paheci sato ko faloco', paheci sato ko faloco', itiya to nika, ay, mi'aca kita to falohay a kiwkay, saan to ko paheci saka. Itiya haw i, ira ko kopi, ano niyam, tayra to i kako kiwkay, ni hiya haw ni 牧会, ci 这个教会 ci 牧会. Saka, ira ko pina no niyam itiya haw i, 差不多有一两百万而已. O masopeday a pina. Hatira saka, itiya sapa haw i, pahecien to, alan to ita sapa ci 张吉德. Masocang ita so'elin. Hatini ko pina no niyam, 200万, han niyam sa. 没关系, sa ci 张吉德. 由我先付嘛, saan ci 张吉德. Ano ira sa ko pina no namo, itiya han pa feli, no ra ko feli takowanan. 那这样子，等于就是我们先200万，哦，还有1200万. Tira. Nama, tara sato mihaca, sasowal to yaw. Ina 地主, mihaca to yaw, ira itini i 板桥, ina 地主 itira. 那个时候先定金有10万块，定金10万块。 结果，tahira sato ni 商量 sa 董事长 itiya haw i, tina 地主 haw i. 那个地主有五个兄弟，结果他们意见不合啊，也都是不愿意卖啊，这样子，所以那个时候就 谈不成，结果不知道董事长他们跟那个董事长的律师，在那个国审那里，我也不能念啊，哎呀，fana' niyam, caira sa no 董事长 ko maka itiya i, panay to raan a 地主 itiya. Ta, kona caay ko kahi, maka ko kakekter nira na hiya, na 地主 itiya. 我不晓得嘛，那董事长 haw i, pina ni 主委 sa 董事长 nipasowal kami nan, 是没有办法，我们还是来 saka. 啊，经过已经这个吃官司下来，结果最后小林董事长他们就去那个，有几次到那个法院那边， 跟那个地主，为了那个地要买，已经好像两三次嘛，啊，找董事长，最后就赢了，董事长他们赢了。 Ano caay ka 赢 sa 董事长 haw i, itiya haw i, 啊，这个10万块就会没收，没办法收回，卖掉。所以 hay, hay to kora. 所以 itiya sato haw i, nipatireng sato tona kiwkay haw i. Cima ko cinganganay? Amo o Ciwlo ko cinganganay. 没有办法，在那个财产法没有办法在那里，因为 o Satapang to kinian, 所以 amo ko cinganganay sanay. 所以 licalicay ko 长老, kisori, kisori, kisori han ko 长老 a maemin. Awaay mangalayay a 长老. 最后我就想, ano Kawas konian, o sapatirengaw to kiwkay no Kawas, saan to ko faloco' no kantong no faloco' no mako. 所以我就答应 kako, hay, kako han ko cinganganay i, han no mako, saka tira malaheci. Ano caay, ano awaay ko paca'ofay haw i, caay kalaheci a patireng tonini a kiwkay, sa. 所以 sa, itiya sa ko nipatireng to kona kiwkay. 这个房子有25户, ma'edeng haw. 有25户，本来是 o sinci amin ko iyana, ci kiwkay itiniay amin a salikaka ko nihacay no saan. 所以 ko, awa ko pila no salikaka, na ko ci, ko na loma', 所以 caay cifu a, yo ko nihacay, cacamo to to payrang. Ko kinian caay ma'ay. 所以 patireng sato. 25户，那教会呢, patodong ko 教会, 80 ko kiwkay a patodong haw. 所以 mahaenay, 所以 ako ko cinganganay a makomi kina. Ano sapatireng to nahiya, na loma' konian, 所以 ko 名字. 所以 itiya nipatireng sato haw i, miteka sato itiya haw i, to. 因为要定金 sato, pasadak to 定金, nayay o satolang no mita to no kiwkay, ira no kiwkay, hani wata, 还有1200万 o sasadaken kira, 所以你把你这个月都了嘛，那个定金 要付，先付，什么意思？那时候的定金才2000块，定金一样，所以结果你 ma'ala to kira na 定金 haw, 结果 mitala sato ti sapatireng, maosoy sato. Ato i, maan no, ciw inin to saka. Mangah to kina na nipatirengay. Sanay kina nipatintinay, saka caay to ma. Ci hone, sowal sato ko sowal pahawi. Aw, panokasen to kina pila no niyam, no poyaw mayra, sa. 结果是没有办法要还了，因为教会已经用到了, sapasadak tira na hiya, pihaca tira na sera, 然后 roma to ko sowal no sera, sowal sa ni kiya haw i, 李彼得不是吃这个钱, saan, nawhani, mahiya to, hatira a lawpan, mapakaenay nira lawpan ci Lipita. 所以 ina pila anini caay panokas, maminay to ni Lipita sato. Itiya haw i, wata, naso, o sing, sowal to saya ka haw i, 我要告 ci Lipita, sa, 真的，他们都要想去告，要去告，结果， 去那个公司的时候，有张记的董事长说明了，他们问题的后裔， caay kalaheci a mikaw itini takowanan. 那个时候我的心，kami a malamod itiya haw i haca ko tangic niyam. 每天晚上，caay kafoti' kami. Tonini a saka, 这个教会，saka ciyaw, mapokay. 结果真的，你的感动，你一点一点好，你就，我也不过说了一点。那钱呢，你募款人都给他一直帮他塞一点比 kahekan nana patireng tina no ma'itiya haw i caay, 300万 to tina no 教会. Tira ko masalakay no tini ci Cancitaan. 那还有其他的呢，本来也是有400万，因为 sapiloc' 成了，我们的 ita, 所以 mapasalakay to i Cancitaan haw i 300万. 第二个，那我们的还有多少？还有1200万啊，不到那个。 所以呀，那这张记的呀，1200万，没有办法，我们没有办法拿出来。所以咱们教会还要向那个辅助社，你查六个600万，刚刚在把干了那 就盖好，我们是才能还100万而已，对不对？辅助社，那还有500万，那一定要是多好诶。这个，polisi kini, mangko sa polisi sa ko pafeli no mita i, maca i, ta'ongen haca ta ci Cancita 董事长, saan ko 长老 sa, ngaran kami ci Can 董事长 a ta'ong, patangen haca kami haw, pasadak to niya, halian ci Cancita sa, mihayi ta ci Cancita. 就，他张记的董事长又付500万，所以那等于是我们的债，那就1700万啊。 也好，那个开始，从那个时候，一定要到你落成来个好意。我不晓得，但是甘新光长老讲的说，我们已经没有债务了，完全都付清了。 你甘长老，我说一下，这个，张记的也没有讲，这个一点，那是个， Hatiraay. Itiya, o nana kiwkay to ninian o pipatireng to nina kiwkay haw i. Saheto itira i Si'an 教会, o 'alomanay, o nana hiyaw, salikaka itiya. 差不多 itiniay to 'osaw, itiniay to haw i, 差不多有30个人左右. Hatira to. Malinah to tayra i Si'an, 有的是在那个七堵那边, nawhani, 好像风声不好嘛，有很大的伤害。 Mahaenay itiya ko hiya no salikaka itiya. 所以我们建这个教会，实在 hay ko karorayan, tini kako nana licay namo tina, tisan, na, tina 问题, 真的, 对我来讲, itiya to yana pitadah to nana kiwkay haw i, maan saan ko hiya, mikokso to ko hiya itini kako nana ko salikaka haw i, hacowa ko tangic no mako, 我已经都没有那个。如果说 ano caayay ka laheci ni 董事长 a mi'aca kinanahiya haw i, 或者 itiya haw kinanahiya haw i, ya ni tiyaan tina loma' to 31户, 有31户 haw. Ya ni ciloma'ay tayra i Wanaliyaw, 有31户, 用这个房子来抵押. Mala ko hiya, mala ko pida ko na hiya, tiyaan. Tiya ci 张记德 tinian haw i, 办手续, awaay ko 教会 a misalikaka, 都是那个董事长这样子自己带，要付这个办手续的。 所以连那个利息也没有。Ma'araw patireng to nina kiwkay haw i, itiya haw i, 这个所有权状都要归还那个，就 ma'araw, 那就没有那个，没有什么问题啊。 哎，没有什么问题。所以我们这个，我们是太好，你董事长那方面啊，你把那个也是在一个合作啊，跟我们的教会啊，比较一个啦，saka mahaenay ko nana 问题 ko niyaan a kiwkay, saka o mako a roray i koniyan haw i, matah o 真的, nani tira ho rona 小教会, tangasa to niyana na kiwkay haw i. 我的痛苦没有说有放了这个痛苦，反而越来越重。我痛苦，我痛苦，因为 pakayni tina mi'orong tina kiwkay, na 信徒都不知道这样教会的问题。 那也是讲，saka kena pa mingko niyan haw i, caka men aswal sa, 不用讲得太多 sa, hakini han mako ko 你们给我，我给你们，就该，谢谢。 好。 Hay, salikaka mapolong, nga'ay ho. Na pinapina miheca haw i, faha mata'elif ko 40 no mihecaan. Na mapatireng ko kiwkay no mita itini, Hamis, saka 在这个当中呢，我们也想过我们的痛苦，o roray no mita a nipatireng, a nilaheci, a palosiyang to sowal no Kawas, saka anini deng to 40 a mihecaan sanay, nanay faloco' no mita, harateng no mita haw. O sapalowad no mita to no kiwkay no Kawas itini. Palosiyang kita to fokoing itini haw i, o tadamaanay konini a pikining mita to 40 no mihecaan. Saka nanay kita mapolong, kakawaay kita. Ira kita maemin, olahaw no mita a pacakat itini i Kawas, niya hay 40, o niya tayal no mita haw i, o Kawas ko mikeriday, o Kawas ko mipa'ayaway itini kita saka. Makatanga' sa kita anini, nana 40 a mihecaan itini. Nanay mapalemed haca no Kawas ko 'orip mita, tangasa i wawa mita. 谢谢。Salikaka mapolong, maraw to ko 40 no mihecaan no kiwkay no mita haw i, tadamaan ko olah no faloco' no mita. Deng o pipacakat mita itini i Kawas. 大家生日快乐，愿大家祝福平安。